آیا یتیما، شما نماز امی رقم نماز؟ آچول، یا نماز نه. امی آجر بلده سر جور ده. بله، کرتی. او، خاک نه. آفرین. آیی آچول دستم مشتم سه گرفتنم. امی توپ توپ هم کنو. او، پرشکی دی. بابا، چه؟ تمام تو شد. آچول، چیز کار؟ آچول، خدا. چو؟ کشته. ها ها. میو، ها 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 ها. آ، پیشی آمده. آی خدای توبه. آچول، از خواب ول شدی؟ آ، سر ده خاک کنه، واسم پیشی آمده. پیشی نامده، ای تکنیک جکی جانه. گفتم بلم تو گوشت قطعی ترشیده میرسونم داره. آ یتیم، نکو عمری دیگه. آی، آی. سرت ده خاک کو، عزیز. آچول، بیرو. عزیز، از تو خو ده کچوک رسم نه. نه، میری ورزش کنو، ورزش بلده صحت خیلی فایده دره. سر سنبال است، ده ورزش نمخرا. نکو، بیل ما آرامی تر چاکنم، خدایا نما ایتر. گمشو بچه، برو. ما رفتم دیگه. کجا موری الی؟ مورم، کلاب مورم. کلاب؟ کلاب شیم ده کجایه؟ او طرفا استه دیگه، تو چیز کار؟ ما رفتم. ایسته، مارم ببر دیگه الی، مارم کلاب. برو آچول، نگی تو خدا نگی، برو، برو. نه، نه، مارم کلاب. نه، صدقه شونم آچول، بر بشی. مارم کلاب. نه، ما مورم، تمشک نیزم تیلو. و ما کلاب مورم، بری. خدا خاک چی ما، خدا که بیرو، قربان که بیرو، مارم ببر. اگه مردی دیگه، خون تو ده گردن از مه نیه دیگه. خدا که بیرو، بری، خدا گستو قدر اسو کیاز ندیسته شو. یا بری. خدا گستو پسمندگی کنم کی، امو تو کالا گورم نیست، من دارم تو کالا. بری دیگه آچول، بری. او گور ما گور دیگه، ما کار ندرم. پسان نگی که او یتیم برد ما را ایتر کد. خدا، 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 خدا. آچول، تو بیخی تعطیل بیا بریم، هیچ کس ملاق میزنه، ما اینی 6 سال که رفتم هم ملاق زده نتنستم. زور دست معلوم می‌کنم تو. آی، آی، چیز رقم؟ یا ای منه بر جارو بود دیگه، جارو نشد. آی، آی، آی. آه تو عزیز، ما خو مندم، بیا بری. آی، تو خوب کنم، یتیم. تو شله که ما کلاب مورم کی. آه یتیم، کلاب شما ده کجایه؟ بیا بر ای طرف، بیا. آو، سر تو خاک کنم. ایته کندواله. شاید نظر تو کندواله بیایه، اونجی خیلی خوب کلابه. این خو. یا. واه! آی، سر تو ده خاک کنم. بیا، بیا، بیا. امینجا؟ امینجا خو. کلاب نوتیخ رسای چیز لیه. آو، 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 آو. سر تو ده خاک، او چیز رقم، او یتیم؟ آیا. او، تو خوبی؟ ما خوبم. آچول زدی، ما خوبم بی. آ یتیما، شما نماز امی رقم نماز؟ آچول، یا نماز نه، یا. امی آجر بلده سر جور ده. بابا، چه عجب. آیا آچول، تو شله شدی، والله گفته شما منده نباشم، سر دره شش. آره، کرتی. او، سر ده خاک نه. آچول بیا، ما کمرت بسته کنم، بیا، بیا، بیا. بیت خودم بسته کنم. او، نه بابا. یا آچول ده چیز بلدیس، خلم دیره. ات یاغی آچول از سر دره 6 متری قوم هم دست کدت خود خو کیم نکرد؟ امی آچول خو ناقورده. مرد آچول نو گشیر خو نیواز منه. امی آچول استی. یا! یا! بچه، بچه، بچه! آرام، آرام، آرام. از کور باشه. هنرنمایی آچول، آچول وار میدی. گرفته؟ آ، گرفتم. آفرین. آیی آچول دستی مشتم سه گرفتنم. آه، سیایه امی؟ نه، نه، بس، ببر طرف برو. ده، بیخی سیایه. امی توپ توپ هم کنم؟ او، پرشکی دی یک دنه. آی، آی، آچول، صدقه شونم، تو خو خوب استاد بودی. آی خدا. آی، آی. بابا، چند نگیر دیگه ایجه. بابا، چند بیا تو دیره کو. بیا از من، بیا تو دیره. یا بگم خدا کیمو به ادخل بیشتر. باشه، باشه، باشه. بابا، نکه نصیر، آچول تو بیا دیره کو آچول. بیگر آچول، سی کو، نصیر، سی کو. او، ما نمیرم، ما خودم کدم. آی، آی، آی. مگه کی دیگه. بگیر، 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 بگیر. بابا، چه؟ تمام تو شد. آی، دیگه کلابی من خود خراب. بابا، چه شلبان از ما شل شده دیگه، ما خبر نیست. واقعا بس کم، برو دیگه، راه بس. او آچول، نه، آچول چیز کار نیه. ها، کرمی را. کرتی را. کرتی را. یا از خدا. آچول، چیز کار نیه؟ تو یک لحظه اینجا بیشی. بیا. آچول بالا ما چون خمم بلده تا میشه رو. سی کو، نصیر، سی کو. ده. بگیر رئیس. ده. ده. آی، سر تو خوب تو. یا بگم نداری. پس کو، گمشو. بیا، بیا. بیا، چل ده. تو نشان بدی، ما سیاد بگم. باز خونی تو می‌گیری، خب؟ بس، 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 بس. آچول، آچول، بیا، شیدا برو. شیدا برو. آچول، شیدا برو، شیدا برو. اینی رقم شینا برو، بیا. اینی رقم. آی، از این بالا. اره، یا برو. دا گفتی از خود تو نیماز. یک نیماز کنی. ماشاءالله. اوتر نه آچول. چیز رقمه؟ تو یک دفعه یک بغل خم، یک دفعه یک بغل خموت شینا. ما چیز خبر درم. خیا خروش بیکر. سایه. او نه. آچول، سایه بیکر. چی بازی تشه، نه، ما ایشه. اینال یک نفر بزن. مثلا که باید کوریس مثل کنم. چیز که ده. چیز که ده ترو. آجی، یتیم فقط دیمون یه استیالیه. سرخاو کن داشته با این کار. بابا، چشم ما رو کنارا. برو، برو. بابا، جا تو خطا نشدی. جوری تو، ما تا زنده استاد تو. استاد کاری کرد پیش، آی. کنارا برو. کنارا برو، خب، بدو گسه. ترخه. استاد، بیا. استاد خو بی‌احترامی نه دیگه. بیا استاد، بیا، مانده نشی. خوب هستی؟ خیلی جان جور، بخیری؟ خوب تمرین کده؟ آره، آفرین. سب تو پاسم ده. ها، امی استادا؟ امی آچول از کجا آمده؟ وای یتیم. ها، یتیم چرچولی، امی استادا. استاد، یه آچول از مایا. ها، آچول مانده نشی. تو تا جام ده اینجی، ولی استادا. والا خو یک نفر خوب استاد. شکرا، شکرا، شما چطور؟ شکرا، شکر. یک کلام استویا. ره، خوبه، کمر درد ندره خو. یا دارم بوجی اوزم ولی پیسم می‌سینی. آره، ای تیمار ما فردیس خیلی بدنش قوی کدم. ای چوشوله. تو خودم رسای تو. چرچولی، بر، بر، بر. مکانی نیست تو. شش تکه میشم دنبال، آجی برو دیگه. قد از ما پایت مونی؟ نکو، بیا. تمرین برو، بر، بر، استاد خیلی خطرناکه. برو دیگه. او آچول از کی بود؟ آچول از مایا. بچه. یا که جای خالی دیده می‌تنه. شنا رفته می‌تنه. ره، پیشتر، آچول دیه درش نشا بدی. چه، صبر. آجی، صبر، صبر. بالا یه دوش کده. او بر، زیاده من دلی نیست، دین، دین، قد ما یک چیز خدم بود دیگه. مدال بردم. تو بر ما مدال. ای، آچول تیشک یک دفعه. سرچی خوزک نوم. مثال چپنی یکی دیگه. آچول، تو تیشک نسته، یک طرفه خود خو. تیشک کو. بیا دیگه. امیتر. ره. سایه یا. ره، ره. آی، خوب اقتصادی. ره، انی رقم کنم. ره، سوی آجی. آچول، چیز کار؟ آی، آی، تو چاک نوای خدا. جای خالی زده نمی‌دونی، وا آچول. تو گفتم جان ده. آی سر، آی سر ما، آی سر ما. او آچول، چیز کاشی؟ تو ره گفتم نه، تو ره گفتم نه. امی آچول خود یک درد سر بوده. ای خدا، شما. او آچول جان، تو جارا نکن، ماری نال بوکس کنی. آی خدایا، سر ما. بیشی، بیشی، بل. او چیز کار شد؟ بچه، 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 بچه. اسمی میرا، اسمی میرا، آی سر ما. بچه، بل، نه، یاد دره نه دیگه، بچه، بل، خانه خو رو. او بچه، بل، بچه. تو چه چنگ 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 تو؟ برو، یاد ندره. یاد نه، کلاس تو پارت نو. بیا پایت کنی، بیا. او آچول از برش نگده. اینال تو ده یک دنه ضربه فنی میزنه. خوب، استاد خود تو موگی. پتا کو، ما یک دوری کنم. پسا کنه خدا. اما بیا دیستر پایت نو قدلقه. آچول، احترام ده یک دیگه کید. احترام، احترام. شروع، شروع. خدا، شما تو چیز کنم؟ برو، برو آچول، بیا. شروع، شروع دیگه. آچول، کشتی، آچول، کشتی. چیز کار دیوز. او بچه، اینجا اوردی، استاد کشته. او مرد؟ او استاد کشتی؟ نفس نداره. چی، ببری، ببری. بس کرد. نه، بماری. وطن ما تیخ بایو. نه، آچول برو، نفر استاد، برو. بری، بری. برو، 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 کشته. برو، آچول کشته، یا دیگه چیز.